Hymn number 16. Jisu tsü iyo hiyang tsü ti, Tsingrangba tsü nung tsü khüta atsa, akang chiti nang lichiko, abi nana i masa chicho, iba iyo ke iba iki. Müjang yako nü tano. Chanye, Abüdongba Jisu Khrista yu khüdu changdanung throchehba azengtacho. Ahi azengtacho lanü ihnü hita khinung nührü apümnü nyiya. Yukharü ahi tharo arüh tsochinü ihnü hita khinung. Yukharü Judges chapter 6, verses 11, 12, 15, and 16. Arüh 11, 12, 15 ko 16 la hita yonü lile. Hütsüde Abüdongba ninglang riwürü ro Ophrah yangla Abiezer hung lanü Joash yo langsing pohki pümcho. Atsudhre Gideon tsü Midianrü khyang müngusohnung, arorüh Midianrü tro arüh khyang müngusohnung, siki ngechi lanü lito aza ngechiyacho rangnü, khütete khüringring münguchi Midianrünü kohnung müdang, siki ngechi mütümla rang züdupü, ayunglang rang pohki lito aikya hiropü ngechiyacho. 12. Abüdongba ninglang riwürünü hütsüla abi te chüro yocho. Abüdongba nü te zehle akurü ko athungrü nyitsarü. Akurü ko athungrü nyitsarü. Arüh 15 ko 16. Gideon-nü lalingcho. Ta ihnü khüta Israelrü khümchonung, Manase hungla itsutu tsü azauba lile ko ikukhi la ih azauba lile. Arüh 16. Abüdongba-nü yocho, nühnü hütsü kohnung tunüo ihnü nü rükunung. Nühnü hütsüba khata tsü kohnung tunüo ihnü nü tronung. Ko nühnü kohnung ihnü nü rükunung. Nühnü Midianrü tsü nyüh khüdu roh-i tu müla khüdi changjünung. Nyüh khüdu roh-i tu müla khüdi ih Abüdongba atroba khunü nühnü kohnung. Gideon-nü tüdrü. Ako Tsingrangba yu tsünü ihsa te yo lile, ayuchirüti Tsingrangba-nü müwajüng. Lede changda rocho kyo, inala itsa tu ma akolam cho, ta Abüdongba Jisu Krista nü itsa khütang atongde khüdu thoche cho. Abüdongba Tsingrangba nü, nyitsarü hila pümrüti hila yoe khang tuma nora. Dimapur la liba nyitsarü müyurü tsü tuma nora. Ta Tsingrangba nü, kang müto census khenge hütsü arahkheh sü thsanung, khürüla census khedu sü thsanung kohle, ta Abüdongba Jisu Krista nü la, ade hiba minute second ta shila, nyitsarü limih la khüdu yo, abinü müdhe lile. Thsayahiya, anyi müyangnung, nü thacha, kuami Abüdongba nü kihchele. Kanji nü khüdubi zrap ako müchapü yochoroi, chanyang inü. Tha he sing nü khüdubi trak dela he müla, tingkhang lang hitoi. Tu kihchenung tsü mülang khüdu he chocho nangba. Kihchenung tsü mülang, tange Abüdongba Tsingrangba nü, nü thacha keba kuami kihchele. Adesü anyi müyangnung keh tsü Abüdongba Tsingrangba nü, limih la, city yangdong, khütoi town khütoi lirü nang, kithuza sparrow, kithuza khütoi liro, abinü mümüdheba khüdu sü müsüre. Khütoi sü ro kithuza abinü müdhele. Anyi müyangnung Tsingrang. Lüpcho müdheba Tsingrang. Rangnung mükohba Tsingrang. Rangchinü sünü mümüdhenung. Ihrü tsutu khüta thümba. Kanan limih chiba tsukwa tsunungba. Apü alichu rangba choba. Nyitsarünü mümüdhe ta Abüdongba Tsingrangba nü la müdhebeba licho kyo. Nünü tu lümro, inü tu lümro, Abüdongba nü la apüm müdhe lirü thsachonü. Nü thiba, nü külüpba tsü, nguchi khüdu, nü thingke liba tu thicho. Nü liba tsü, ailümrü chongcharü tosohnung nü lisohcho. Nü liba tsü, akhi amüdhe atsa müliba, alongdi müliba, khüta müthsaba lirü, aya, arong. Bekhyah apüm la tocho, bekhyah apüm la. Nü ningla müdangchi tange, nünü rang tocho khunü, litho atsa atsa soraba. Nünü rang chachonü, litho hiroi atsa atsa ku thsache, staff quarter thsache, kuthsi münyaba, litho chingring keh basoba tsü, Sangtam litho Dimapur la liba peng mühle. Tange chanye shi palong liba hila yutirüti. Abüdongba nü hütsü nengdang nü thicho. Abüdongba nü hütsü nengdang nü tichechoe. Ako nyitsarünü mümüdhenge. Abüdongba Jisu Krista nü nü müdhe lile ko. Ako hiba yula khütang tsitsa yo lile. Nyitsarü nengdang nü tsü atongte müthsanung kohle. Hila, i kang mükepa tharoba, ta shi pastor sanyarü nguchirole, ta inü hila, nührü neng apüm mümüdhe. Athrocheh du müdhele inü nührü neng. Choir neng mii ade, music director nü, uwa choir neng apüm yongcho, yujeba inü mülümkeh khangko, khürü du müla choir neng mii mülümkeh, arünye yareba anyüh asang lanü. Nührü neng inü mümüdhe, ta Abüdongba Jisu Krista nü la, nü neng müdhebe, nü müsuroe tenü. Hütsüko, nyitsarünü nü mümüdhenge, nyitsarünü nü sechinge, nyitsarünü nü nengdang chochange, nyitsarünü nü tsü limüngunge, Abüdongba Jisu Krista jingte la nü tsü tsidi. Ako inü nü seba, inü nü troba, inü nü khakamba, inü nü de Tsingrangba yu yoba tsüla, i so pe khangla, hiko i sapa khanglang, khüta nang khüdu khürünü, YouTube la, inü chocho yu tsü, yuchinung kohle, nyinung kohle, ta hütsüta dela, inü nü mütrocheh, amnü ating kang, kang peko. Tange Abüdongba Jisu Krista nü nü thingyo yo papa. Abüdongba nü nü müdhe liba. Nü nguchirang nü nguchiba müdhe liba tsüla ni penung mükohba, reche penung mükohba. Lede nengdang Abüdongba nü nü müdhebe ko. Abüdongba Tsingrangba yula, khütang tsitsa ade ihsanü khiko. Midianrü hütsütoi, atünungkeh, lipitoi, tsangsetoi, Kyungkyu toi, akang nü kang papa, artanung ke lichola, Gideon te. Nünü bako Israelrü nova, arüh te tsü khadang. Gideon tsü para Midianrü hütsü trachona. Siki yola, zatupa, grapes, tsükpanatsü, yola, zatupa, atrachona, aringchona, ro i mapseya mana ang, i tu maba akang, sünü i mümüdhe, tange ko mayurü yola ihsa khatwe, i ichi amanang, tuno ite Israelrü, hütsüko ba, abi, manye chiyacho. Ringse tase rangpoki manye chiyachoba. Abüdongba Tsingrangba nü yangchirocho. Nünü la mümüdhere, ta Abüdongba nü la nü yangchicherü. Nünü la mümüdhere, ta Abüdongba jingde tsü la nü tsü tsidi. Nührü kukhi lümkehle Abüdongba nü. Nührü hung lümkehle, nü nguchi lümkehle, yangchirocho. Ako Bible adi sanü khaikiko. Midianrü tro, Midianrünü, manung, Midianrünü. Akang changsonung, tase, ringse, yade, Abüdongba Tsingrangba nü la tsaya yala, nguchi amüla nguchicho, ihsanü ngure. Abüdongba Tsingrangba nü la ringse tase, rangpoki manye chiyaba, thezaba, Gideon te. Nü, tase, aze, nyitsarü, ya. Midianrü troyarüba, khata la mübothing, tsunorü atsami müliba linung tsü, Gideon tsü, tu maba akang thsaba linung ere. Ta Abüdongba nü la yangchiroba, you mighty warrior, ako para yola thalile, nü, tase aze nyitsarü, ro thungrü, nü tase aze khatarü, nyitsarü. Nü jangjang i tu mare, i tu mamathere. Ihnü tu yonung, ihnü tu nguchinung ko talüm. Ta Abüdongba-nü nü khyang tase jo lile. Abüdongba-nü hütsü nengdang nü limih la rosohcho, hütsü nengdang nü limih la lide bekhyah akhikhyah nü nguchi jüba retire thsako, hütsü nengdang nü ade parünü müthe dikeh yale, hütsü nengdang Abüdongba-nü nü dsichehcho, hütsüko i atong mücho ami müliba nyitsarü, parünü ro müpse, parünü ro cholu chobong jükhang mütsa, parünü choke chola khang mütsa, ringse tase, aya, khatanung, atu nengdang talüm, atu tu tsunung, tu mübinung, tu nguchinung, tu thsanung ko talüm ha. Abüdongba Tsingrangba-nü, nünü tusü yocho nyikhang la, wang, ako Pharaoh bede tsü yang, tu chonung nang, ihnü nü khyang thsanung. Tu nguchinung nang, ihnü thongnung, ta yocho tu nying, yutirü kangdi. Abüdongba-nü dsichehba kangdi, Abüdongba yocho nyikhang la, choir dinü, khi asi, hitoi, yoe khang la, ya azadenü, yuchirocho, hallelujah khi, English yula tu yo khi, hütsü, tsaro ya, tsatsa mi münyichehba roko, aya, hitari khi thsanung tsüla, tu ihrü nyitsarünü la, amükohnung nung, balüm yacho, chakangkang, atsiba bekhyah tu tsü ihsa choir nü, hitoi tsü thsako mürang. Nü tunüsü mükap khang la, nü tunüsü yocho nyikhang la, thsanung, tronung, rükunung, khümchonung, müsi müla. Yocho nyi. Abüdongba jingte, azikyah kangba, Abüdongba nengla sürünü nguchiro, arüh tsü, tikeh thsanung eba, Tsingrangba yula yo lile. Hütsüko, khatalang mübothingba, nyitsarü, tsunorü atsa khodesü khehla, nohsheng atsami mübithingba, thsalu minü mübithingba, nyitsarü te. Nü khatarü atsa ro thungrü, nü nozikehrü, nü nozikehrü, khüdubinü apüm mütheba, Abüdongba-nü müthe lile abinü tu nguchinung nang Gideon-nü. Abüdongba-nü müthe lile nünü tu nguchinung nang. Abüdongba-nü aronung müthe lile. Abüdongba-nü nü kang khütoibanung nang müthe lile. Hütsüko ai nü nozikehrü lümlong. Ihnü chokhonung. Abüdongba jingte müsi müla yang. Yocho nyi. Ako bekhulang nguchi arangcheh khata liba tsü. Ihsa lümdrümba kohchehnung ko. Ako Tsingrangba yunü ihsa te khütang tsitsa yore. Gideon-nü tu lalingcho. Thali arüh 15 tsü. Akhi 6:15. Gideon-nü lalingcho. Ta ihnü khüta Israelrü khümchonung. Manasi hongla itsutu tsü azauba lile, ko ikukhi la sü i azauba lile, i tu mah ailümrü, i tu mah akhi amüdhe mühle, i tu mah athanung mümüdhe, i tu mah achonung mümüdhe, i tu mah ating ya thüchirümchirü, i ihrü tsutu la sü azauba re, ihrü hongyo la sü azauba re, tu mah re, ta Abüdongba-nü tu lalingcho arüh 16. Nühnü hütsü kohnung tunüo ihnü nü tronung. Abüdongba Tsingrangba-nü ihnü nü tronung ko yoba yu tsü hütsü tui achangka. Abüdongba-nü tronung ko yoba la tsü atronung aringnung Israelrü aikya tu. Arorüh hajar nü hajar, lakh nü lakh. Ako arorüh nü Israelrü mah anung rorüba. Israelrütinü, aya, Abüdongba, nühnü nyingchoko ihrü alang mühle, tsunorü atsa mühle, kang hütsütoi. Hiroba sezang beko, ihrü tsung atsa mühle, tsu atsa mühle, no atsa mühle, fakam, jingthi atsa mühle, alongdi mühle, Abüdongba Tsingrangba-nü yoko, ihnü khata jünung. Ihnü khata jünung, Abüdongba-nü hütsü bekya, aeroplane, jet plane, mahkhang la missile, ze mümüdhe mah do. Tange Abüdongba-nü abinü limih thide, abinü thicho yola kangza kangnungrü tsü müdhe thsacho. Arorüh apüm mükya ibe jücho, ako Israelrü khümchocho. Ating lanü tsunge mütsukhang nyingsohba, Abüdongba Tsingrangba-nü nü troro leko. Ako hütsüta nü tronung, nü rükunung. Ihsa yola, yoe khangla, Abüdongbarü achomang tirüba, nengse nengkhong nengdang yorüba mah ta, ihsa choir member hila ro pümle, au, aning müdangchinung, choir la ade pümle. Au, government nguchi azikya khüdu lanü retire thsako. Tsingrangba-nü müwajüba tsuzarü müküp khisoko. Au retire thsaba, aya, lithro khüdu la choir la zeba jüse i nengdang amüwanung mürang. Ako choir la ze langshunge. Ro khi thsa dangkhidangnang. Atsiba nguchi la yade süla, mürase rocho adela akang raseba. Künyangnü khi thsa la choir yola, zecho jingjingnü, ihsa hila püm mürang. Atsudhre atüzita EAC chüroko mah do. Aparü lithro lanü mah mah do. Ihsa lithro la choir member au hi püm mah do. EAC chürochoba ihsa lithro member lanü. Tsingrangba-nü troe de ang, i tu mah i ating ade la tase müze, tatang chire, tatang chi, Abüdongba chah yutsing, longlang, yocho nying, Abüdongba-nü tronung. Abüdongba-nü langnünung. Nü nguchi Abüdongba-nü müdhe lile. Abüdongba Jisu Khrista tsü hita du mah i yangdi. Adidi lanü sü mah. Ahung adidi lanü sü mah. Sangtamrü apümnü müdhe liba nyitsarü sü mah. Nagarü apümnü müdhe liba nyitsarü sü mah. Ikukhi la, hariri ihsa akang lire ko liba akang khüdu du norü, i tu mah norü ko, nühnü, ayunglangnü, lümyaba tsü ang, khüdu binü thsayahiya ko. Abüdongba Tsingrangba-nü la Gideon te, nü nozikehrü, ta Gideon-nü i tu mah ikukhi la ihung la sü, paro hung sü müipü, Manasi hung azauba, hütsü Manasi hung lanü sü, ikukhi azauba, adesü ikukhi yo lanü sü, i achangrü, tu mah re. Ako Gideon-nü lalingcho, Abüdongba lümba ba, nyitsarünü lümba ba, ba. Hütsüko Abüdongba Tsingrangba chah thingke sürünü tsero, khüta khüta nye, chita kohnung. Abüdongba-nü nü nguchi müdhe lile, Abüdongba-nü nü müdhe lile, Tsingrangba-nü nü nguchi hita du müpehjünung. Hila, ihsa turü Mother Teresa-nü yocho yu khüdu, ihsa apümnü lede yuchire. Teresa-nü, Mother Teresa-nü hita yo lile. Ih hi Tsingrangba rü kheh la pencil azikyah khüdu kyole. Tsingrangba rü kheh la pencil azikyah khüdu kyole. Mother Teresa-nü yoba yu adengcheh limihnü hütsü chochire. Pencil ko yode mükhichiba sing khüdu la ayunglang ya thsanung koba. Tanü beba pencil lire, ta hila, ihsa khütoi pümro, nührü officer, nührü India rünü mii müdhe, ako, ya, ihsa Nagarü apümnü müdhe khüdupinü. Nyitsarünü chichehba apüm ring atala khichehba apüm ko chünye khiyaba apüm class zero class lanü dikehde pencil hibi ko shikacho dieko ihsa apüm pencil Teresa-nü yoba tsü. Ako itsü Tsingrangbarü khehla abinü pencil azikyah biko pencil tsü bichicho. Tsingrangbanü abi pencil kyo bichicho, kyo le i. Tsingrangbanü nü akang tsü hiba pencil kyo, nünü hiba pencil biba. School khi, college khi, university papa la, seminary papa la khi akongu chünye nü retire thsako chünye nü akongu ko dikeh yale chünye nü kyashang pümle. Hiba pencil kyo Abüdongbanü nü tsü bichirere. Hiba pencil kyo Abüdongbanü nü tsü tu müba khüdu nyitsarü jingte lata nü nguchi atsaba tsü Abüdongbanü nü kukhi khu chürosohrüba mara. Nünü nguchi atsa nguchi yobaba tsünü nü kukhi la akhi amüdherü nü akang linü sap papurü chürosohrüba mara. Nü nguchi tsü hütsü du mara to. Fashi fürarü müchürosoh nü kukhi la. Abüdongbanü khichiba kukhi akang. Hütsüeko ihsa apümnü Abüdongbarünü jüba pencil. Abüdongbarü pencil khüdu kyo yochonyi tula khüta thranung thrasoh wünung. Tsingrangbarü pencil tsü neko Abüdongbanü pencil amii yola sü azauba ta pencil mübiba khichirü hila sü sü mühle. Hütsüeko Abüdongba Jisu Khrista jingte, ijü pünye nü, ijü pünye tase müze, akhanglang shelinung, alang mülenung. Tsingrangba khyang du nü ade, tu suro la liro, Tsingrangba khyang du aningse jüba, yuje la ako ngunung la mütsa kyo, akhi amüdhe müliba, kukhi ade king khüdu la nü mah, lede yochoroh-i, pümdrong nü sü pürü müipü. I Longkhim la pastor nguchi yade, OLDC ko tsiko, Satmai la college extension course jüko college khüdu lichoe. Hütsüla pastor ti training khüdu tsire, acho tsü ah. Ako hütsütade, Dimapur lang chüronung tsü sap papurü dunü chürorü roh-i, itsü künyangrü lümko, ihsa tsiba tsü Longkhim town lanü pastor. Ya, apa pass la chüroko. Hütsütade cycle mii licho mara tsü. Ako nü la ihrü training center lang tsü wüko. Ade la training center la tsü wüba, hütsüla Sangtamrü sü khi yale, alümjing. Ako ade la yangtsunung bekhyah la tsü kiu lanü. Longkhim lanü chüro, amülung yola training la ako dize thingrüba, English tunü chorüba, tu nyicheh münyicheh ya ita tu akhanglang tu pacheh ya, pürü khanglang tu ya, yako, yangtsu la tsüla ta yangrü tsü, ya ako la ya panung ko ya itsü wüko. Ako wüde tsü ihsa Sangtamrü hütsüla khi yarü khüdu tsünü, arüh lecturer khüdu, roko mah do, khingkurü laza larü. Ako rode la hütsüla student ihsa Sangtamba, tsadangre, abi tsünü yoko, "Hello, madam. He is our pastor." Ako ite yorübai. "He is our pastor." Ako ite tsü tangchi abi tsü thara khüdile, Sangtamba tsü, "He is our pastor." Ako yode. Arüh lecturer la dwa tsünü ite tsü, "Hello," orübai. Te tsü itsünü ya abinü, "Hello," de. Nga doko. Spelling, spelling tsü yong langla, associate alüm nünü sü spelling müchüro chüro. Khürünü yochünung müyochünung. Spelling. Spelling müliba khüdunü. Ya tu mah ya adela ya tu hello, hi, yujebanü abükyünü hello de tsü hi, nungbai. Mümüdhe mah do. Ya apu ya vichirü ya. Chüroba ya pürünü ya, pürü nüla khütang ya Longkhim town lanü pastor. "He is our pastor." "Hello." Dal ba ya. Changkacho, adikehcho lileko. Hütsüba suro lanü roba akang, ihnü la itsü tu mah, ihnü la itsü khüdupinü pürü iphanung tsü alang mühle, ta Abüdongba Tsingrangbanü amükangnü Dimapur la liba yutsirüti la siking la chotaba, ih hila noroba. Abüdongba Jisu Khrista dikehsoh lithrola kang mükyüba tharoba, roba tsü ih akhi amüdhe nüro-i mühle, tu sü mah lüpchola müipü ta Abüdongbanü lümba, ako ihnü lümba tsü khüdupinü papa. Hütsüeko nü tsü Abüdongba Jisu Khrista jingte adongde nyitsarü. Nyitsarünü mümüdhenung, Dimapur la liba Sangtamrünü nü tsü mümüdhenung kohle, ta nü tsü Tsingrangba jingte la nü tsü tsidi. Tsingrangba-nü nü tsü adongde nyi khüdu, limihnü mümüdheba, yuchonü mümüdheba, mahkhanglang tsutu jüninü mümüdheba khüdu tsü Abüdongba jingte la nü tsü khüdu binü ba khüdue, ako Abüdongba rü register la la nü ningthsa liba tsü nü pehnung mükohba. Adongde nyitsarü sala, palu jangjang thsa tase müzeh sheli pehkhang la, amükhaba kangba adrong Bible la zehle. Ako hila adongde nyitsarü, kukhila adongde au khüdu, adongde ata aya khüdu, tsuzarü adongde khüdu. Tu mah pü, imüchang tase müzeh a, i tu parü i parü mahrü tsü, kuchinü parü müipü, alih dikhingnü parü müipü, nguchi nguyang la parü müipü, sünüsü tu müyoko khüli adongde nyitsarü Tsingrangba-nü la, i nengdang chidepü yaba sala, yongkha yongse, müi tsuse, nüta nükhing, müpü müshi, mürase, mürangcho, ara müra, khyang kosohpü, amünyi yurü thsapü liba, yutsirü adrong lile. Palu jangjang thsa sheli, palu jangjang thsa amükoh nguba, Abüdongba jingte la, nü tsü adongdeba, Abüdongba-nü la khichi yacho khüli, Abüdongba-nü la, ha hai, mükaphe ade la, nyüzeh rolenung, nyüzeh tule, nü rong nü mye, tsü tsang pehkya mühle. Akang ayung mütsa roba sü, ade la nyüzeh roleko, Abüdongba rü kulang münung thsaleko, ha hai. Mükaphe, mükaphe pü, Abüdongba-nü la nü khyünyo, Abüdongba-nü la nü tro, lüpcho la tro roba sala, yongkha yurü kang pehkhang la, müi yurü kang pehkhang la, nüta nükhing yurü kang pehkhang la, müraseba, mürangchoba yurü kang pehkhang la, Abüdongba Jisu Khrista-nü e khang hütsü tu mah, ko zap tsi khang la, oh, amüi sanü tsüti, alongdi mühleko, hütsüeko, nü khyang jüba, jiya atsauba, chiking tsü aparü khyang la hütsü mücha. Abüdongba jingte ba thsa khüdu, Abüdongba-nü nü tsü throcheh chonung, atsalangnü, müsho, atsalangnü Abüdongba Jisu Khrista jingte akoh ngu nohlüm khyünü. Amichahba Abüdongba, khüta chonung, ihnü mümüdhe, i azarü tue, Abüdongba-nü yocho. Nü amila müthridenü, nü müsuroidenü, ihnü nü throchehcho. Amila lide müsuroidenü Abüdongba-nü throcheh pehcho. Tsingrangba jingte la ang nü tsü chidere. Tsingrangba jingte la ang nü tsü khütang atsaire. Nyitsarü jingte nü chidi müthsaba tsü pehjangre. Za pehnung, so pehnung, ta Tsingrangba jingte chidi ko yoba Sangtamrüti. Tsingrangba-nü hitoi müiba, Tsingrangba-nü hitoi langnüba, Tsingrangba-nü hitoi khakamba, Tsingrangba-nü hitoi müwajüba, Tsingrangba-nü akang tsaying yoba jüba, palu kula lisohba, palu khyang jüba, chide nyakhu müliba, künyang liba, adongde mahrü roh-i, adong müchorü roh-i, nyitsarü bete ating la changka pehnungba, khürü likhang la, ha hai. Tsingrangba jingte nü chideko. Tsingrangba-nü la nü nguchi müdhe lileko. Ihsa roh-i ang. Yuchichonü, yudsichoba mah ko. Hibi nyitsarü tsü. Ihsa roh-i Bible khinü yudsichoba mah. Ta Jisu jingte nyümong mükhu tseba nyitsarü. Akhi amüdhe liba nyitsarü. Arüh mülung yola. Akhi amüdhe ko lüpcho müshonung sisachonü. Arüh mülung yola. Finance minister throcho. Ta apunü apu adongde nyitsarüba tsü münyichehba. Tu mah aneng tunü kang hütsütoi Jisu jingte rüchiko, ajangjang thsa hose pehba. Aparü mah Judas Iscariot. Lunglangchonü, chi hi müse khyang mühisohrü mah do. Judas Iscariot. Nü akhi amüdhe li, nü mathematics la tsako, nünü chi müshongnü, nyümkeh jüchoba thsanung arüh yola. Adongde nyitsarü, ako hütsü khüdubinü atsa, Tsingrangba-nü sü müdhele. Ko khüli apu jangjang thsa, ih adongde nyitsarü bete, Tsingrangba bete, ih tsü adongde pü apunü müsithsa, apunü münyicheh, apunü müthingchehba, achangkala, yukheh amütsa kang, hose süchoba, yukheh lileko. Nyitsarü bete, chidi müthsangi ang, Tsingrangba jingte la nü tsü chidi. Tsingrangba jingring tang, yo chonging, aparünü, tu mahrü roh-i, tang, Tsingrangba jingte la nü yuchila alireko. Nyümong mükhu Abüdongba-nü la nü müdhe lileko, ako hütsünü. Abüdongba-nü nü müire, hütsüeko ihsa apüm Abüdongba Jisu Khrista jingte yujila, akongu nohlüm atsa kyo. Hila lipo khüdu mükyüpü tharola, ihsanü ihsa kyochola nyitsarü külüpnung ako yo lile. Ihsanü ihsa kyochola, Tsingrangba kyochola, ih thricho, Tsingrangba kyochola nü thricho, hütsüeko nü tsü Tsingrangba kyo müsa, Tsingrangba kyo rangcho, Jisu kyo achangchinü parünü khala cha hamke yange. Arüh khyang u khing uwa, arüh khyang mülang pehjang, arühnü mümüdheko münyicheko, ih limih hi müpehjütenü, ih shomülang la, atungyang la, lede nengdang nü yanglang karo pehnung tsü, limih müpehjütenü uwa, arühnü tu nguchiro hütsü arühnü münyiche, mülang pehjang ko, adrong te nyitsare. Nünü hütsü nyiche. Yutirüti, Abüdongba Jisu Khrista jingte, nü tu nguchila yaro, nü tu thsaro, Abüdongba-nü müdhe lile, sünüsü mükhichirü roh-i, sünüsü tu münguchirü roh-i, sünüsü tu mürü roh-i, parünü la mümüdherü roh-i, ta Abüdongba jingte lang, nü tsü khütang adrong te nyitsarünung. Gideon, hi apu jangjang thsa ringse trase ih tu mümüdhe ih azarü, ahung atrah la sü parü müi papa tu mah ko licho. Abüdongba jingte la abi adrong te kangpü, nyitsarü hajar hütsü tu abinü nowüpü, nyichia sang tu nowüpü, ko chesohba, adrong te nyitsarü Gideon. Hütsüeko tütrah türing, Abüdongba Jisu Khrista jingte ihsa apümnü kheh khüdu thsaba, Abüdongba rü lithro nengdang, Abüdongba rü nguchi nengdang, mükap nguchi, Abüdongba jingte nü tsü tsitinung, nü neng tsü, nünü nguchiba tsü, nü müyotba, Tsingrangba rü müyotba la thra lile, ko Isaiah yareba taku. Hila parü yula, khikhang lang, "I have engraved you on the palms of my hand." Khode parü yula engrave ko yorünang, hütsü thracho hütsü du mah ko. Ta marble la, achinü chi thrachoba. Ako hila parü yula English la yoba tsü, "I have engraved you on the palms of my hand." Nü neng tsü ih müyota la thrachoba mah ta achinü chikoba. Tsingnüsü mütsanyangjüba, tunüsü mütsanyangjüba, chiko thra lile pü Bible la yo lile. Hütsüeko nü neng, Abüdongba-nü hütsüta shi thra yo yoba jüba, nü jangjang su müze, nü jangjang nü tase müze linung, amünyi ko, Abüdongba Jisu Khrista jingte, amülungnü nü ko jing, Abüdongba jingte, hiye ko thsarü tsü rong he, khata wünung he. Khata wünung rong he pü thi thongba wücho hütsüeko neng uza, lurü yongbi tenü, nü atsauba throcheh konung, lurü yongbi tenü, nü awübai ko akhüm dichikehba tenü, nü awübai ko throcheh konung, Abüdongba Jisu Khrista jingte, mükap nü nohlüm atsa khyang. Abüdongba Jisu Khrista-nü yoba tsü khodesü mübejüre, Abüdongba lang la ako ngucheng, nyümong khüdu, nünü nguchi apüm thamba khanglang, uwa hi ihnü ta cho, nguchichoba mah, uwa ihnü mükapchoba mah, ta nünü ko anengse jüba nyümong khüdu ronung. Nyümong khüdu nüsü nyümong aya, aturü langnürü, ako hiba yutirü akang hi, mükaprü tsürü, lüpchola thsaze thsaropü, abinü nguchicho kyo tsü, hai, müshila rorüti, nyichonü pü limih nü chosohnung tsü, rangcho künyang ta kheh khüdu thsaba wünung mükapnung ko, hiba yu khüdunü chehchore, Tsingrangba-nü, ayuchirü, pü müla müwajüng, ihsa müjangnü yamüsunung.